Seg ma lliɣ d ameẓyan, llan gguten-iyi iseqsiten. Tella tmeqqur ɣur-i ddunit kigan. Lliɣ da ttwargaɣ ku yass. Wargaɣ s tinmal ittnurẓun zun d ijeǧǧigen g tnezruft. Wargaɣ s isaffen n tifawt d tussna. Wargaɣ s warraw n imal. Ass-a, tawargit-ad taɣul tga tidet. Wargaɣ is ɣiɣ ad nṭaɣ s igenwan, d is taɣul ddunit tella ger ifassen-inu. Wargaɣ ad iliɣ giɣ inejdi bu kigan n udmawen. Wargaɣ s yat lbanka ur ilin iwtta, illan g Ifriqya d ddunit akk. Wargaɣ s tanaka n iɣerruba itteddun ɣer tmura yaḍen. Ass-a, nurẓem tmurt-inu xef ddunit. Ya, tiwra n ddunit-inu ur lint iwtta. Ass-a, lbanka nna s wargaɣ taɣul tga tilawt. BMCE Bank n Ifriqya, ddunit-nneɣ d abaɣur-nneɣ amezwaru.